Nv̀mrúng mvshv́m. Rvwàng dvciq ang nì nø nv̀mrúng gø mí dvtuq aqnà. Shvngør vjà lv̀ngshà, shélàng vcè lv̀ngshà taq cv́ngzà cèrì nvrv̀m kvriq kéò nø mvshiq kéò rvtø̀ íe. Shvngøt lunglung màdvdǿò shvngkà kàya dvtuq nì we ang nì rì íe. Nìnà chø̀m taq gv̀l yà ngà chv́ngkàng pè Yesu mvshǿr rvt hèlvyit mv́r vláng gø̀m íe. Ring we ngø̀r we ìshøt vri we zìdagø̀m taq Rvwàng dvciq ang nì tuq ráì nv̀mrúng gø mò vnvp tvrà nø mvrøt rà nì íe. Cv́ngzà dvdvt zø̀nlì vkǿn weí tiqmaq nø vnùngké bǿà, mvpápá cv́má mì Rvwàng cèrì dvpvt yòrìe. Zø̀nlì mvgv́m rvt paqzí lá tvrà gø dvgv́n bǿà, vháng tvnù mvnggá rì gø shvmàn bǿà. Nvrv̀m záyv̀ng zø̀nlì rì rvmvnshì weí hèlvyit vcaq chø̀myo mv́r gø vlíng lúngì. Kadø ínìgø Rvwàng dvciq ang nì nø vmv́ng mvdaqé. Ang nì dvjà rì mànvp weí dvciq ang nì vmv́ng mvdaqé. Dvkvpshàì nø kàngángshàì. Dèni Rvwàng dø̀ngtáng mvngúì mvshǿl tiqyv̀ng shvngū nìe. Cáng dvzv́r wáshàì lvpat kèní vháng Gvray angcè vpiqv́mshà. Gvray jejú shvring zaywà gø wàìé, màtá mvdaq màná mvshǿlrì gø mvsøngshàì sórí vzv̀nglvp tvrà gø tongshàì. Dèni Rvwàng móng kèní nàcàrv́mshà Rvwàng cèrì, zø̀mì cèrìé, nø nìe, màshá wv́ngzà rvgaq paqzí lá nvng èdì yà ngì we, ngàrì nøngá, vtv́ng shaq mèhøt nø, dvshà we nàhǿ mò gø, nøt mècv̀m dø, dèkv́ngshì. Màlá nø màdá rà èwà nø pø̀lá wang èdì yà ngì nø, vdè chø̀m svng lo tvrà dvtø̀l tvt weí, èrékè we rv̀mlv́ngé, vjú rvtnà íe. Pø̀lá tvrà màtán weí, nø̀lá tvrà mìnàzv́l nìé. Pamvrà lètuq long. Golá cvp wa vwà bø̀ lv̀ngpv̀ng zìnè wa, chø̀myo nø ang mèchø̀m taq màsvrǿng wa. Wv́ngzà pèla nvng shvzøngshì nà døwv́mshà Rvwàng zø̀mì mèlaé. Nàmaq dvpvt gø vjú rvtnà íe. Wv́ngzà vdòng mènishì long ni. Rvwàng zaywà cèrì èyoshì nø. Nècì èshøqshì. Vdè móng mv̀rshv̀m nø. Nà nøt taq vcaqe. Vsvng tvt móng dvhø̀ taq. Wàwà dam èí nø. Ètǿnshì gø pà màpò. Bv̀ngni vlé kø̀nì móng ètuq yv̀ngshà dèpv̀n Rvwàng cèrìé. Mvgø̀nishì mètuq bǿshà. Dv̀nggùì wūrzǿm èwā nø wá vdù bv̀nlì taq dèkv́ngshì. Chø̀myo mèlá gùchàng nøngá vzǿ cv́l shúèínønge, dvcì mvshǿl dvtut shúèínønge. Vshángnv̀m taq gùchàng chø̀myo vzǿlv̀m híí rvgaq gø laq tø̀rshì. Vshaq wàngv́n pè vzǿlv̀m shaq rvt cv́ngù gø laq dvbù. Pònggwè wur vwatshì shvlv́mshì yv̀ng rvt Rvwàng móng gø laq vnv̄nshì. Dvcì dvdvt bv̀nlì taq mèrung dø dvcì shvzvt kulwàng dèsú nò. Waqshv̀ng gomo mó vging vsvng dvtuq ni. Vzǿlv́m shv̀mkà kwing lù ngí nøngmaq móng dvrøt laq vwān téò. Mv́n Gvray kaq gø toqshø̀nge, dvcì døngtá ngí vléì mvrà gø èchoqnashà. Vshin bǿshà dvcì cèrì shvngbe svng èroqshà. Dènǿng cøpcìngshaq mvgǿng gø tøq ranǿng dvcì cèrì vhø̄m tvrà laq vtán longe. Shaqrí shaqtvng mèmà mètvng gùchàng chø̀myo vjúrøt kà ètáashà. Rvwàng dvcì angkàng Gvray nà èíe. Dvcì vháng tvrà nø tvrì hǿng dø laq pvrv́nshì yv̀ng. Rvwàng mòngò vnvp mv́r vláng ni dèni kèní Rvwàng dvcì døngtáng mvdv̀m Gvray shvmán ìshøt tiqdvtv̀ng laq tuq dá. Amen. Rvwàng nvng Gvray. Rvwàng nø Gvray rvt wa. Gvray nø Rvwàng ò mv́nshú. Vwāwā dø bung we dvcì mvvl. Dvcì vrà mí Gvray sháò we mø̀í. Rvwàng shvngbeí Gvray sháìe. Gvrayí Rvwàng shvngbe svng èchá ngìe. Rvwàng vháng ráshà we nø Gvray rvt wa. Gvray nø Rvwàng rvt laq dvbù. Rvwàng nø gvlø̀m shøl lò Israel íshàe. Rvwàng mvdv̀m Gvray gvsat v̄le. Gvray nø Rvwàng gǿ vrv̀m svng shóngshìe. Rvwàng nà rvt Gvray laq dvbù. Dvda mì shóngshø̀ng we rv̀mnvng, rv̀mnvng shvlá Rvwàng cèrìá. Nøngmaq vciq vkàng shvngbebe rungrung wacè vl yà ngì. Pø̀ màdá nø pàzí mvshà gø tasv̀ng tàle dvbvngke nø shóngnøt mvrénøt vl yà ngì. Shóngshø̀ng we rv̀mnvng, rv̀mnvng shvlá nàmaqá. Dèní lá bàn, nøngmaq bàn. Téwa vrv́m rá nø shóngnøt luq rà nìgø pàwá màdá màrv́m màrá ì ma. Pø̀ nvng pàzí vdaqì rvt shóngnøt zìdvng vjá ì ma. Shóngshø̀ng we rv̀mnvng, rv̀mnvng shvlá dvcì cèrìá. Nà ngà wa we nøt chøpku rì. Shóngnøt mvrénøt chøpkwá ì. Tasv̀ng tàle dvbvngkeí rorá shaqí dvzaqshàí Gvray dvgùng dvbungì Koring Rvwàng cèí. Do you see? I see rock. I see this. Okay, right here. There.